ሰላመትነ ከበቶት ረይም ምቅሩብ እንደ ገበኩም ዲብ ታብኦት በርናምጃትነ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ናይ ለሰዓት በርናምጅ ትግርይት ነአስተብደ ህሌና። ከአሰልፍ ተፋሲል አክባር። ዲብ አሜሪካ ወአውስትራልያ ለነብሮ ኤሪትሪን እንጋብህ ወነሳድር ባትብር ሰቅራት 29 ዒድ ሕርየት ኤሪትሪያ ዳረት ለለነብሮ እተን መደይን በሳማ ሽሩጣት አየደው። እት አሜሪካ መካስብ ኢንተርኔት ወተዋስል እጅትማዒ እንደ ትናፋው ምን ዮም ሐተ እስክ 24 ማዮ ለገበእ ዒድ ታሪክ እግላ ሸዕብ ኤሪትሪያ ለሸርሕ መቃበላት ድግም ሰብ ወቃይ በርናምጅ ዓዳት ዒፈ ስወር ዝክርያት መዋጥኒን ዲብ አምዕል ሕርየት ዒድ ዓኢላት ሽቁል ባንዲራት እብ መክተብ እዳረት መደይን አምዕል ሕርየት ኤሪትሪያ ለከስስ ሰብ ሰልጣት አሜሪካ ወመድሐራት ለሐድሮ አሴራር ባንዲራት እብ መካይን ወብዕድ በርናምጅ ከምከመ። ለሽቁል ባንዴረት ዲብ ሐርት ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ዋሽንግተን ዲሲ ለአንበተ በርናምጅ መስኡል ቀድየት ተንፊዝየት ኤሪትርያ ዲብ አሜሪካ ሰይድ ብርሃነ ገብረህይወት ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ዒድ እስትቅላል ምን ለመድብ ለትፈናተ አግቡይ ምናተ ብዝያደ ገማለት ክምሰል ተአየደ ተአምርተ እሊ ህኒ፣ ጀላብ ሕርየት ለዳፋዕ አውል ክምሰል ተአከደ። እተ መናሰበት ሐት ክል ምእት ድራሰቶም ለአትመመው ደረሰ ካልእት ወለዐሊት ደረጀት ዓዳተ ቫርቲዋል ልዳሐሮ ተህለው፣ ለአፋዳብያም ህኒ ጀዋይዝ ተየበው። እት ዐድ ወከርጅ ለነብሮ ዲብ ለትፈናተ መዴን ዐድና፣ አብያት ወመአሰሳት ለአጀረው መዋጥኒን እግል ጀህቶም ክራይ ሳምሕ ሀለው። እብ አሰስ እሊ፣ ዲብ አቅሊም ምግብ እዳረት ደዋይሕ ጸጸራ ዲብ አሜሪካ ለነብር አሰይድ ዮናስ ተከስተ እግል 11 ሰብ እጃር ናይ ክለ ወርሕ፣ ሰይድ ግርማይ ተወልደ እግል 14 ሰብ እጃር ናይ ኦሮ ወርሕ፣ ሰይድ አትምኒት ገብረዋልድ እግል 10 ሰብ እጃር ወሐተ መአሰሰት ናይ ክለ ወርሕ፣ ሰይድ አምሕረት ሀይሌ እግል ስስ ሰብ እጃር ኦሮት ወርሕ፣ ሰይድ የማነ ወልዱ እግል ሰማን ሰብ እጃር ናይ ክለ ወርሕ፣ ዲብ አሜሪካ ለትነብር ትርሐስ ምስግና እግል ክለ ሰብ እጃር ናይ ክለ ወርሕ፣ አሰይዳ ወጋይ ምስግና እግል ክልኦት በዐል እጃር ናይ ስስ ወርሕ ክራይ ሳምሐዎም። እት ምዴርየት ሰመር ዲብ ካናዳ ለትነብር ሳባ ኪዳነ ማርያም እግል ሰለስ ሰብ እጃር፣ ዲብ ጀርመን ለትነብር ዓኢላት አሰይድ ሀብቶም ሰልጣን እግል አርበዕ ሰብ እጃር፣ ዲብ አሜሪካ ለትነብር ዓኢላት አሰይድ ሞጎስ በራኪ እግል ኦሮት በዐል እጃር፣ ዲብ አሜሪካ ለነብር አሰይድ ብርሃነ ገብረ ሚካኤል እግል ክልኦት ሰብ እጃር፣ ዲብ እስራኤል ለትነብር አሰይድ ዛይድ መብራቱ እግል ክልኦት ሰብ እጃር፣ ዲብ አሜሪካ ለነብር ህይወት መስፍን እግል ኦሮ በዐል እጃር ናይ ክለ ወርሕ፣ ዲብ ኢጣልያ ለነብረ አልማዝ ስብሐቱ ወለተንሴ ስብሐቱ፣ ዲብ ሳታን ተኦቶ እግላ ህለው ሰብ እጃር ወዲብ ሮማ ለትነብረ ሰይድ ሳራ ሰመሬ እግል ሰለስ ሰብ እጃር፣ ዓኢላት መርሑም ግራዝማች ተስፋይ አብርሃ እግል ሰለስ ሰብ እጃር፣ ሀይሌ ማቴዎስ ዲብ አክርያ እግላ ህለው ክልኦት ሰብ እጃር፣ ዲበ ለንደን ለትነብር ዓኢላት መርሑም ስዩም ነጋሲ እግል ኦሮት በዐል እጃር፣ ዓኢላት መርሑም ተስፋይ ሀይሌ እግል ክልኦት ሰብ እጃር፣ ዓኢላት አሰይድ ዑቅባይ ሀይሌ እግል ክልኦት ሰብ እጃር፣ ዲብ ብሪጣንያ ለነብር አሰይድ ዐሊ አሕመድ ወሐዉ እግል አርበዕ ሰብ እጃር፣ ዲብ ካርጅ ለነብሮ ውላድ ቃሺ ማህደሬ ተስፋ ሚካኤል እግል አርበዕ ሰብ እጃር፣ ወሰይድ ስብሐቱ ገብረ ማርያም ዲብ ዐዲ አበይቱ እግል ለህለው ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ክልኤ ወርሕ ክራይ ሳምሐዎም። እት ምዴርየት ማይ ተመናይ ህኔ ዲብ ስዌዝራ ለነብር አሰይድ መድሃኔ ገብሬ ወአሰይዳ ለተ ብርሃን ተክለ እግል ሰማን ሰብ እጃር ናይ ክለ ወርሕ፣ ሰይዳ ለምለም ዘርኤ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ክለ ወርሕ፣ ዲብ ኒውዮርክ ለትነብር አሰይዳ መድህን አርአያ ዲበ እንዳ ቦንድ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ ክለ ወርሕ፣ ዲብ ኢጣልያ ለትነብር አሰይዳ አብርሀተ ካሳ ህኔ እግል ክልኦት በዐል እጃር ናይ ክለ ወርሕ ክራይ ሳምሐዎም። እግል ረዘቆ ሰንዱቅ መዳፋት ኮቪድ 19 ትብርዓት ግሩሽ ገብአ ሀላ። ለጅነት መዳፋት ውዛረት ዓፍየት ዲብ ኤሬና ለልኦከቶ ተቅሪር፣ ኤሪትሪን ሸቃላ ሰፋረት እስራኤል 16,000 ናቅፋ፣ ሸሪከት ባይስላክስ ኤሪትሪያ ፒኤልሲ 10,000 ናቅፋ፣ ክለ መአሰሰት ስካን በርበረ ወሐተ መአሰሰት በርበረ ወጣሑነት እብ ዓመት 6,000 ናቅፋ፣ ዐዲ በደል 5,151 ናቅፋ፣ ማሕበር ቅዱስ ሚካኤል ውላድ ዐዲ በደል ስካን አስመር 5,000 ናቅፋ፣ በዐል ባር ዶግሊ 10,000 ናቅፋ፣ በዐል ከፈቴርየት ሞዲክ 10,000 ናቅፋ ትበረዐው። ሕድብ አሸብሕ አደ ያቆብ 10,000 ናቅፋ፣ ቂሾት 15,000 ናቅፋ፣ ዖና ጋላይ 6,000 ናቅፋ፣ ምድሪ ዜን 5,000 ናቅፋ፣ አማጽእ 10,000 ናቅፋ፣ ዐዲ ባናይ 10,000 ናቅፋ፣ ስካን ሐዘገ 10,000 ናቅፋ፣ ዐዲ በደል 5,151 ናቅፋ፣ ማሕበር መሰዳዳይ በዐል ገረዝግሄር ሰበ ሳም ዓስም ስካን አስመረ 3,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ዓኢላት ውላድ አፍዳዮ ስካን አስመረ 3,000 ናቅፋ፣ ማሕበር ገብር መንፈስ ቅዱስ ዘይድ ኩሎም ስካን አስመረ 20,000 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ወጠንየት ባንከት አተው። እምብሊ ፍሪማንታ አሰፋው አብርሃ ወወልዶ 5,000 ናቅፋ፣ ዐሰብ ቅጣዕ ቅያር 5,000 ናቅፋ፣ ካሊናቮ ፕላስቲክ 5,000 ናቅፋ፣ ፍሪማንታ ዘረሰናይ ዘረማርያም 2,000 ናቅፋ፣ ዱካን ሊቄ ካህናት በየነ ሀይሌ 2,000 ናቅፋ፣ ጀላል ጭገር ምጽላል ግርማይ 1,000 ናቅፋ፣ በዓል ባር ናሽናል 2,000 ናቅፋ፣ ተዋብ ንዋይ ቀሺ ገረዝጌር 100,000 ናቅፋ፣ መጥዓም ላንጋኖ 2,000 ናቅፋ፣ ፍሬሜንታ ባሉ በረድ 10,000 ናቅፋ፣ ታርጌታ ቅጣዕ ቅያር 3,000 ናቅፋ፣ ጣሑነተ ጆቫኒ ወወልዱ 5,000 ናቅፋ፣ አካን ኬክ ቺሬ 2,000 ናቅፋ፣ መጥዓም ማና 2,000 ናቅፋ፣ ባር ጃኒ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ጸሊብ ሐጺን ወልዱ ወልደ ዮሐንስ 5,000 ናቅፋ፣ ባር እዝግሃርያ 5000 ናቅፋ፣ ፍሬሜንታ ሮቤል አብርሃ 1700 ናቅፋ፣ መአሰሰት ፍገሪት ጸሊብ ዜብራ 3000 ናቅፋ ትበረዐው። ክዳማት ከረበት ዲብ እዳራት ደዋይሕ ጽላል ምዴርየት ሎጋ ዐንሰበ እግል ልዳለ በአመት ሸዐብ ወሕኩመት ለተአንበተ ወራታት ሰኒ ለአተላለ ክም ሀለ አከደው። ክም ራብዐይት መርሐለት ለመሽርዕ መትመዳድ ለከረበት እስክ ብሩር ልሰርገል ለህለ በርናምጃት ምን አተክላይት ለትበገሰ ካት ዲብ 164 ዐበይ ወ85 ነአይሽ ደገጊት እንደ ትወተደ ሐባል ዲብ ጅዋ ድጌ እግል ልትመደድ ልሰርገል ክም ሀለ ለሐበረ እግለ ሸቅል ታቤ ለሀለ መሀንድስ መርሀወ ይስሐቅ ዲብ መአሰሳት ሌጠ ግቢ ለጸንሐ አተዮት ዐዳት ዲብ አብያት ሰከን ለአተላለ ክም ሀለ ሐበረ። ለበርናምጅ ዲብ ደገጊት ዴዳ፣ ቆርና፣ ኾዶ፣ ሐብላ ወአኬት እግል አተላለ ክምሰልቱ ዲብ ሰለስ ወሬሕ ክምሰል ተምም ሄን ሸረሐ። ሙዲር ምዴርየት ሎጋ ዐንሰበ አሰይድ አብርሃም ሐጎስ እብ ጀቱ፣ ለወቲድ ዓሙድ መዲድ ሐባል ወአስሐበቦት ዐዳድ ለክምክም ወራታት ሰኒ ልሰርግል ክም ሀለ ሐቆለ ሸርሐ። ዲብ ሸቅል ፍሩራም እግል ለሀለው አንፋር ቅዋት ከረበት ሐመደ። ዲብ መንጠቀት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ፣ እታ ክምሰሉመ ዲብ የመን ወግብለት ምውዳቅ ጸሓይ ኤስያ፣ ዲብ 25 ሰነት ለአኬት ብቆት አንበጣ ትትረአ ክም ህሌት ሰብ መቅደረት ሐርስ እድንየ ለሐብሮ ሀለው። እተ ለሐልፈወ ወርሓት አግዳ እግለ እበ ብቆት ለለመጽኦ መሻክል እዙያት ለጸንሐየ ድወል ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ፣ ኬንያ፣ ኢትዮጵያ ወሶማል እብ ግለ ክፋል ሄኒ ሱዳን ወኡጋንዳ ክምሰልተን ለሐበረው ለሰብ መቅደረት፣ ምስለ ህሌት ለትነስብ ሓለ ጀው ብቆት ናይላ ምን ከፈለት ወርሕ ዩንዮ ለልትረእ ሐዳስ ዕሸል አንበጣ ኤሪትርያ ለብተን ድወል እት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ ወለሐልፈያ መንጠቀት እግል ልትአዘያ ክምሰል ቀድረ ሸርሐው። አንበጣ ባዶብ ምን ባልዒን ዓሊተ ዝያደ ከርብ ለሰብብ ክምሰልቱ ለሸርሐው ሰብ መቅደረት፣ እግል ራቀቦቱ ለገብእ ወራታት በዙሕ ጠለባት ሰበት ቡ። እስክ አወርሃት ዩልዮ ወዩንዮ ምስዳር ሻፍገት ሐኩመ ኢትነሰት፣ እስክ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ ወድዋራት ህንድ ወፓኪስታን እንደ አማደዳ፣ መሻክል ነብረ አዳም ወንዋይ እግል ልሰብብ ክምሰል ቀድር ጌሞ ሀለው። ሩስያ እስክ ሊብያ ጥያራት ሐርብ ክምሰል ለአከት እብ አሜሪካ ለተህያበ ሸሬሕ ናክርቶ ህሌት። አሜሪካ ለእስክ ሊብያ ለነደአቶ ጥያራት ሩስያ ዲበ ጀነራል ከሊፋ ሐፍተር ለልትመራሕ መሰላሕ ቅዋት ሙታብዐት ሰደይት እግል ለሀባ ለአማማ ክምሰል ትሸረሐ። ምናተ እግለ ሸሬሕ ተእኪደት አለቡ ዲብ ትብል ለነክረቶ ሩስያ፣ ረብሸት ሩስያ እብ ገበይ ሰላም እግል ልስከብ ምራዱ ውቅል ክምሰል በ ሐበረት። ዴሽ ሕኩመት ሊብያ ዲብ ረአስላ መዲነት ትሪብሊ እግል ራቀቦት ሐርብ ወዱ ለህለው ምሳልሒን ክቡድ ከሰር አዳም ወአላት ክምሰል አጅራ ክምሰሉማ ሐንቴሆም ለጸንሐ እስትራቲጂያይ አካና ዲብ ሐንተ መራቀባት ክምሰል አተ ሸረሕ ሀላ። ዲብ ሰነት 2011 ለአንበታ ረብሸት ዴሽ ወአምን ሊብያ እስክላ መስኩበት እግል ልርከብ ክምሰል ኢቀድራ ለልተምርቱ። ሕኩመት ቻይና ዲብ ሆንግ ኮንግ ሐዲስ ቃኑን አምን እግል ልግበእ ለቀደመቱ ይማም ምን ምጅልስ ለደውለት ከብተ ውቅል ረክባ። ለምጅልስ ዮም 28 ማዮ ዲበ ወደ ጀልሰት ለይማም ዲብ ፍዕል እግል ለአውዕሎ ከብተ ለረክባቱ። ለቃኑን አምን መተአተታይ ካርጅ እንደ ከረዐ እግል አድምኖት እስትቅላል ለአማማ ክምሰልቱ ሕኩመት ቻይና ሸርሐ ህሌት። ምናተ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለስጣጣ እስትቅላል ሆንግ ኮንግ ዲብ ብቆት ለለአተ ክምሰልቱ እንደ ሐበራየ ለቃኑን ዲብ ፍዕል እግል ኢልውዓል ለትፈናተ መቃወማት ወዴ ሀለያ። አሜሪካ ለቃኑን ሐኩመ ዲብ ፍዕል ወዐላ ዲብ ቻይና ምስዳር ድቅብት እግል ትንሳእ ክምሰል ቀድር ዲብ ተሐዝር ጸንሐተ። ሆንግ ኮንግ ክፋላ ክምሰልቱ ለተሓብር ቻይና፣ ላኪን ለቀድየት ድወል ብዕድ ለትከስስ ክምሰል ኢኮን ሕብርት ህሌት። ሐይሳመ ሐይሳት መተንስየት ናይላ ሰዓት አክባር ትግሬ ዲብላ ታምም ሀላ።